Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat aphan semi kardom pi pajir pon-iklo. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdam Phangchopi. Tangte non birta angton pen arju pon-ik tha. Ingdeng pho kechok Karbi Anglong YouTuber Meet Up 2024 Diphu Recreation Park along kepaman pon. Matijong niphai 20 arni Karbi Anglong arongsopi lapen Recreation Park along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong YouTuber atum do-an chingrumsi ingdeng pho kechok Karbi Anglong YouTuber Meet Up 2024 kepaman pon. Jaime kateng pen adap porphai kep pen pangcheng ponsi, non akai lake social media akai lapen ajoksi penang an ove kimi atum YouTube chingpu pen ke-ongdung YouTube pen ta ale chepalong atum ta aphai dopik tanglo. Lasonsi Karbi Anglong along ta YouTube kangpu aphai bat bom pen YouTuber atum ta isi chingrum ahongjai donangji pu akemang pen kedamtang 2019 aningkan pen Diphu Recreation Park along chingrum pangcheng ponlo. Talon bom bang bomsi pining an ke ingdeng pho kechok sitame talon ponlo. Karbi Anglong YouTuber Meet Up chunbang Christian Teron pen pherangke thengno nangpachinidun ke inut abangphu jongsi YouTuber chemanji pulo tangte aphrangsi ke keklem chepaduk akenangsot. Lapen YouTube pen ale chepalongji pulo tangte kaike sitame ason ason kelang meme lapen monit aning keparong meme lapen kaprek kaprek sitame video upload bom nangji. Anparta Karbi Anglong YouTuber abidisar Mukrang Bey ke-et pen puthot pherangke athengno kaningje pon ke YouTuber kacheman ke jasemet ke ove kimi atumsi ke-ong. Lasi laso amei along sitame ove kimi atumsi ansi chetong pon chotlo. Lasi ilitum jongsi YouTube pen ale chepalongji pulo tangte kaike sitame katherak kaphere abangke panungkuk pen kosonsi rat kepalang prong thekji ma lapen labangso mang pon nangji puta ningje pon. Labangso amei along Karbi Anglong YouTuber Meet Up abidisar Harmony Bey, bidisar Mukrang Bey ke-et chunbang Christian Teron, Thengtom Tisso anparta penang an YouTuber atum chetongdunsi mesen pen mei pachun pon. News report, Karbi Anglong TV9 News. Nelitum ladak Recreation Park, kejui kepathu klam along, nelitum ingdeng pho Karbi Anglong YouTubers Meet Up pado pon. Nelitum kachetong an ke kadokave ta YouTubers saidelo, YouTube along kacheklang akorte ingjir atum saidelo. Lasi alanglitum pen pini kachingrum abangke ilitum ning cheparong lapen ke isi abangke bidi sore kachepi. Kosonsi YouTube along kepaklang nangji ma lapen ke ilitum kepaklang a-talent paklang pen rat atum kosonsi aning hangji ma lapen ke khei aphan kosonsi kachingthur ponji ma la YouTube ahongjai along vang pen laso aphansi nelitum chethan ponlo lapen ke ladak, khei aphan kacheklang chot kali lapen ke ilitum ale pu isi hini kelong ponji puta, ilitum kosonsi kelongji ma labangso alam ta ilitum chethan pon longlo, lapu advisor akehai atum nangchetongdun, akehai Mukrang Bey ke-et, akehai Harmony Bey lapen ke nangchetongdunde atum ta asai do-o, mat exam atum ta do, lasi advisor cultural alanglitum ta do lapen ke sponsorship alanglitum ta do, lasi alanglitum aphanta ning arongpiklo lapen pini labangso YouTubers Meet Up kepaman pon along nelitum ahin pen methang methang pen cherung ponlo lapen dorde pupe abangke Niksik Family YouTube channel ahin pensi nangpadordundetlo. Lasi alanglitum aphanta nelitum ahin YouTubers do-an pen ta kachoro pajirlo lapen ke kadokave nanglang arat atum ta ke-subscribe dunji aphan, kahumri dun aphanta nelitum ahin pen chiningri dun parpiklo. Lasi nelitum kachingvai alam ke lahenlo, kamu kachethan asonsi la ilitum kachihung porthai aphan lapen ke Karbi akhei aphan keme ponsi neli aphan chingvai ponlo lapen la-an abangke alanglitum ahin. Ingdeng 12 kechok ningkan isek Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei mesen pen kepachun pon. Lakha 26 Duar Bagori MAC constituency angkang Kuru akengri Dolamara Bapuram Tokbi arong amei hongjai along kepaman pon ingdeng 12 kechok Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei mesen pen kapachun. Ningkan isek Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei atum pen talon pon ningkan isek Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei athepi masapso chini pon sine. So-arlo atum mate pei atum aphan manpeng chipi pon ra chinghon kacheraikom jongsi do pulo tangte pirthe monit atum hemtun kaboche pen chenglok hamphang khei lapen longri ta paprangdun chingthurdun unji. Labangso alamthe Kuru Sarlo Khon Ingti Insek pen RDPC so-arlo atum angbong manpeng kachipi siroi si Kuru kethanpon aron akam an ardi isivet mate chingri matpet nangji pu akemang pen kedamtang 2012 aningkan Matijong niphai 21 arni so-arlo amei nangseng pikanglo. Sai angdeng ateng pen meiphi Samepi Rita Ingtipi kachepahemphi amei along Samepi Yusa Ingtipi pen ajok mei kachopha alamthe lapen alohi pachini asai dengponlo. Bangso amei along alohi sarpi aman pen Samepi Nirola Phangchopi, ACS, DC Karbi Anglong, Samepi Anima Killingpi, Samepi Kabin Ronghangpi, lapen Samepi Moina Beypi atum pen chenglok penang an kethe keding atum lapen dhorom kroi rapet atum nangchetongdunsi dhorom alamthe jumesen jumesen ardi dojot alamthe kachetong arat atum an aphan thanponsi mei mesen pen ingthur-et pen pachunpon. Lukhimi Jiru pen Mongor Singkro report, Karbi Anglong TV9 News. Si pini nanglitum ladak kevang pen neliphan labangso alam nangkarju je nelining ko-an ma ning charong chingsam ma pu. Neli nanglitumphan chethanpo, nanglitum hoi pen je pini ingdeng 12 so-arlo amei ningkan isek amei along nangchetongdun long ke nelining charongpik lapen pini ladak nelitum kadokave ke-ongdung so-arlo lapen korte atum lapen ingjir atum nangchetongdun along along pen lapen ladak theklonglo Arunachal pen anta ilitum angjir atum ladak an nangdun ko-an ning charong Dolamara havar la-an pini ladak, Ingsamri ingsamdim titi ahut pen ke sitame arom plup atomon ladak kevang lapen discipline katheklong ke ilitum laso songkho poribar pen ke ilitum kecharli nangji do-o lapen kevangji arni ta ladak ilitum Dolamara havar lapen ahin ahin pen kevang angjir lapen akorte lapen so-arlo amei kachepahemphu atum an aphan sita neli hin ahi pen ahirjume hangpilo je ilitum so-arlo ta ansose paprang nanglang, ilitum ahemtun jongsi papranglo pulotangte ilitum Karbi arat atum ta paprangpo. Lahenlo lapen laso atopic angbongsi pini nelitum kadokave chethan chimunglo, aru kevangji arni ke nelitum ansose so-arlo atum ta ingtangpo pusi pini ladak pensi ining arlo chetok thiplo nelitum ke kadokave ta lahenlo. Ning charongpik. Kemudian hilang anis kami lapuson apon ani long pete, lason program lang itu ni pan nang ning alo pen kecicik dom. Non pen pini pen ke batai kethomlo, lapen ladak kevangji aphan kaita lason amei along nangchetongdun thema ladak songkho poribar atum along nangchetongdun kaita ining kangsam thepik. Laso ining kangsam kethe pensi kaita neliphan alanglitum nanghang pulotangte kaita kevangji aphansi kaita ining lapen ining anta cheroktok ason je dam nangji, apor chelong nangpo dam nangji lapen ako putekanglo kevangji arni sitame neli nangchetongdunji. Ini bangso amei pen ang ka berat pan isi sodak lason kepachiniji dun. Ilitum methang ilitum Karbi ahomaj jongsi ilitum ingtang nangji pulotangte so-arlo atum ta chepangtang thip nangji, so-arlo atum chepangtanglo pulo ilitum Karbi ahomaj ta ingtangpo. Nijang Karbi Anglong keparlo Langhemphi along mass joining program kedengpon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong keparlo ahoi Duidai asap Langhemphi along mass joining program kedengpon. Bangso amei kachepahemphupon alohi sarpo CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen mei charipon. Bangso amei along Socheng Amreng constituency hini pangrumpet pen APHLC rat chari asong pen chi-osi bang suri isi sose BJP arat chari asong along chipa-okdun. Lasonsi Langhemphi along JNVI school lapen Assam University border gate sitame prapjin pen biponpo puta CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen lamchak chipipon. Bangso amei along alohi aman pen MP abarim Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, MAC Hetsing Rongphar pen danglok akaprek kaprek BJP aphan kekroi arat atum chetongdun. Arting pen Livingstone report, Karbi Anglong TV9 News. To pini dak Langhemphi along APHLC chi-o pen Narendra Modi kejapon a-party, JP Nadda kejapon a-party, BJP a-party, jonon da ko APHLC a-president a-candidate si phone nanglo dun. Ekong nelam ningje bom nangtum a-party si nang-join dun juta ko. Chelang poti ko nedak nang mo ke nang nedak lomso nedak join bom nang dei. Lata Langpher pen a-candidate lo, lata nangdunpo pulo. Thelang pusi pubomlo he. Wal hari hodak si nangponpo pulo. Lasi pirthe anglong aphai ke-ongnei a-party, pirthe angbong kachethang phlup a-Prime Minister Narendra Modi kejapon a-party, JP Nadda kejapon a-party, Bharat angkang along kachethang phlup Dr. Himanta Biswa Sarma kejapon a-party, Bhupesh Kalita kejapon a-party, lapen ke Team Karbi Anglong kejapon a-party, BJP a-party, mesen keklam kedam, keklem kedam mesen pu che-osi pini Cleaningson Ronghang, APHLC amaiphu Hamren town along alangtum che pen pangrumpet pen Socheng lapen Amreng a-constituency angkang along pangrumpet pen bang pharo suri isi, bang suri isi sose armu laso kedengpon karcho, BJP alama pen karchopon, laso karcho along amei along dak West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amaiphu. Tangte pini Tangte pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikoklo, domi thakme.